ཨོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་བདེ་པོ་ཡིན་གྱི་རེད། ཨ་ནི་ད་དེ་རིང་ངས་ཁ་ལག་བཟོ་ཡས་ཀྱི་བརྙན་ཐུང་འདིའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཁ་ལག་ག་རེ་བཟོ་ཡས་ཡིན་ལབ་ན། ཨ་ནི་རྒྱ་ཐུག་སྐམ་པོ་ག་འདྲ་བཟོ་ཡིན་མིན་འོ་འདི་སྒང་དུ་བརྙན་ཐུང་བཟོ་ཡས་ཡིན། ཨ་ནི་དེ་རིང་གི་ཁ་ལག་བཟོ་མཁན་དེ་མཚམས་མདའ་བསོད་ནམས་ལགས་རེད། རྣམ་པ་ཚོས་བརྙན་ཐུང་མུ་མཐུད་ནས་གཟིགས་རོགས་གྱིས། ཨ་ནི་ནམ་རྒྱུན་ངས་ཁ་ལག་བཟོ་ཡས་ཀྱི་ལེ་ཚན་འདི་ནང་ལ་ཡང་ཨ་ནི་སུ་སླེབས་པ་ཡིན་ནའི་འདུག་ངོ་སྤྲོད་མདོར་བསྡུས་རེ་རེ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། དེ་རིང་མཚམས་མདའ་བསོད་ནམས་ལགས་ཁོ་རང་སྒང་ལ་ཡང་ངོ་སྤྲོད་མདོར་བསྡུས་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་མཚམས་མདའ་བསོད་ནམས་ལགས་མོ་རང་བསྡད་ས་འདི་ཨ་རི་ལ་བྱས། ཨ་ནི་ད་ལྟ་ཆེད་ལས་པ་དེ་སྨན་ཞབས་པ་རེད་འདུག་ར། ཨ་ནི་ད་མོ་རང་ལ་ཡང་ཨ་ནི་འདུག་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་ཅིག་ཡོད་རེད། ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་འདི་ལ་ཡང་མི་མང་པོ་ཅིག་གིས་ཕལ་ཆེར་ཧ་གོ་གི་ཡོད་རེད། མི་མང་པོ་ཅིག་གིས་སབ་སི་ཀ་རེབ་བྱས་འདུག་ར། ཨ་ནི་མོ་རང་གི་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་འདི་ངས་ད་ལྟ་འདིའི་འོག་ལ་ལིང་ཀི་ད་ཌི་སི་ཀི་རིབ་ཤན་བོག་སི་ད་འདུག་འགྲེལ་བཤད་བྲིས་ས་གི་སྒམ་ཆུང་འདི་ནང་ངས་འདུག་སྤྲད་བཞག་གི། གལ་སྲིད་རྣམ་པ་ཚོས་སབ་སི་ཀ་རེབ་བྱས་མེད་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་འདུག་སབ་སི་ཀ་རེབ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བྱེད་རོགས་བྱེད་ལབ་ནས་ལབ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་ད་ངས་དུས་ཚོད་མང་པོ་ཞེ་དྲག་བཀག་མ་དགོས་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་འདུག་དེ་རིང་གི་རྒྱ་ཐུག་སྐམ་པོ་བཟོ་ཡ་དེ་ཨ་ནི་མཚམས་མདའ་བསོད་ནམས་ལགས་ཀྱིས་ངོ་སྤྲོད་བྱེད་ཀྱི་རེད། ཨ་ནི་འདུག་སེ་ངས་བརྙན་ཐུང་འགོ་འཛུགས་བྱ་ཡ་ཡིན། རྣམ་པ་ཚོས་མུ་མཐུད་ནས་གཟིགས་རོགས་བྱེད་ལབ་ནས་ལབ་ཡ་ཡིན། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཚང་མ་ལོ། ངའི་མིང་བསོད་ནམས་ཡིན། ཨ་ནི་ད་དེ་རིང་ཨ་ཞང་སི་ཊུ་ཌི་ཡོ་གི་ད་ཁ་ལག་ཅིག་བཟོས་ནས་བི་ཌི་ཡོ་ཅིག་བསྐུར་ད་ལ། ད་ཁ་ལག་ང་དེ་རིང་ཨ་ནི་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་ཁྱེད་ང་ཁ་ལག་བཟོ་སྟངས་མཁས་པོ་དེ་འདྲ་མེད་ར། ཡིན་ནའི་ད་དེ་རིང་ངེད་ཀྱིས་ད་ཐུག་པ་བཟོས་ཡོད་ཅིང་ད་ཐུག་པ་འདི་ཌ་རའི་འདྲ་བཟོ་དགོས་བསམ་ས། ཨ་ནི་ད་དེ་ངས་ཐུག་པ་འདི་ད་ལྟ་བསྐོལ་བསྡད་ཡོད་ཆུ་ནང་ལ། སྣུམ་ཏིས་བླུགས་ཚར་ཡིན་ངེད་ཀྱིས། དཀྲུག་དཀྲུག་ཏིས་ཏིས་བཏང་དགོས་ར། འདི་སྐར་མ་14་འགྲོ་བྷོའིལ་ཝ་ཊར་ནང་བླུགས། སྐར་མ་14་བསྐོལ་ནས་བཞག་དགོས་རེད། ཨ་ནི་དཀྱིལ་མ་དཀྱིལ་མ་ལ་དཀྲུག་དཀྲུག་བཏང་གིན་བཏང་གིན་བྱས་ན་ཨ་ནི་དེ་ཐུག་པ་དེ་གང་འཛོམས་མཉམ་དུ་འབྱར་གྱི་མ་རེད། ཨ་ནི་ད་ཐུག་པ་དེ་ངེད་ཀྱིས་ཌྲེན་བྱས་ཡིན་ར། ཨ་ནི་ཐུག་པ་དེ་ཌྲེན་བྱས་ཚར་གཞུག་ལ་ད་སྐམ་པོ་སྐམ་པོ་བཞག་ན་ཨ་ནི་ཌ་རའི་ཆགས་འགྲོ། ད་མཉམ་དུ་ཚང་མ་འབྱར་འགྲོ། ད་ཨ་ནི་འོ་དེ་བྱས་ནས་ད་དེ་ཏིས་ལོགས་ཀ་བཞག་དགོས་ར། འོ་བྱས་ནས་ངེད་ཀྱིས་སྣུམ་ཏིས་ཞིག་དེ་མཉམ་དུ་མིག་སི་ཡང་བསྐྱར་མགོ་ནས་ཏིས་ཞིག་བྱེད་ཀྱི་ཡིན། ཨ་ནི་ད་ཤ་འདི་བཟོ་ཡས་ལ་ད་ཐུག་པ་འདི་ལོགས་ཀ་ཆགས་ས། ཨ་ནི་ཤ་བཟོ་ཡས་ལ་ཨ་ནི་ཨིན་གི་རི་ཌི་ཡན་ག་རེ་ག་རེ་དགོས་རེད་ལབ་ན། ད་ཐུག་པ་འདི་བཟོ་ཡས་ལ་ག་རེ་དགོས་རེད་ལབ་ན། ཨ་ནི་གྷར་ལིག་ངེད་ཀྱིས་ཀི་ལོབ་སི་ཆུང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 ་གསུམ་མ་འདི་ངེད་ཀྱིས་ཅོབ་བྱས་ཡིན། ཨ་ནི་བཙོང་ཏིས་ཆེ་ཡ་རྡོག་རྡོག་ཆེ་ཡ་གཅིག་ངེད་ཀྱིས་ཨ་ནི་དུམ་བུ་ད་འདི་ག་འདི་ག་འདྲ་བོ་ལ་བཏང་ཡིན། ཨ་ནི་བོག་ཅོའི་དེ་བྱས། ཨ་ནི་མ་ཤ་རུམ་བྱས། མ་ཤ་རུམ་འདི་ག་འདྲ་བོ་ཡོད། མེ་ཞར་བྱས་ཡོད་མ་རེད། ཨེག་ཛེག་མེ་ཞར་ཡོད་མ་རེད། ཨ་ནི་དེ་རིང་ནམ་རྒྱུན་ངས་ཊོ་མེ་ཊོ་བླུགས་མེད་ར། དེ་རིང་ངས་ཊོ་མེ་ཊོ་བླུགས་ཡིན། ཚལ་དེ་ནམ་རྒྱུན་ངེད་ཀྱིས་སི་པི་ནེཆ་བེད་སྤྱོད་གཏོང་གི་ཡོད། ཨ་ནི་མཚམས་མཚམས་སི་པི་ནེཆ་མེད་དུས་ངེད་ཀྱིས་བོག་ཅོའི་བེད་སྤྱོད་གཏོང་གི་ཡོད། དེ་རིང་ང་བོག་ཅོའི་བེད་སྤྱོད་གཏོང་གི་ཡིན། སི་པི་ནེཆ་དེ་ཏིས་ཚོས་མགྱོགས་ཡོད་རེད། དེ་ཏིས་ཅིག་ཚོས་ག་ལེར་ཚ་ཡོད་སི་པི་ནེཆ་དེ། ཡིན་ནའི་དཔེ་མགྱོགས་པོ་ཡོད། ཡིན་ནའི་འདི་དཔེ་མགྱོགས་པོ་ཚོས་ཡོད། ཨ་ནི་ཤ་འདི་འདྲ་ཡོད། གྷ་རའུན་ཌི་བིཕ་གཅིག་ཡོད། ད་ངེད་ཀྱིས་ཨ་ནི་རེ་ཌི་བྱུང་ར། ད་ཏིས་ཚ་པོ་ཆགས་འདུག་སྣུམ་ཏིས་ཞིག་བླུགས། སྣུམ་ད་ཁྱེད་རང་ག་རེ་བེད་སྤྱོད་གཏོང་གི་ཡོད་རེད། ངས་ད་ཨོ་ལིབ་ཨོའིལ་བེད་སྤྱོད་གཏོང་གི་ཡོད། ཏིས་ཅིག་ཧེལ་ཐི་ཚ་བ་འདྲ་བོ་བྱས་ནས། ཀེ་ནོ་ལ་ཨོའིལ་འདྲ་བོ་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད། ཁོ་ཚོ་ར། སོ་ཨོ་ལིབ་ཨོའིལ་གཏོང་གི་ཡོད། ཏིས་ཚ་པོ་འདྲ་བོ་ཞིག་ཆགས་སོང་། ཏིས་ཅིག་ཚ་པོ་ཆགས་བྱུང་ར། ནམ་རྒྱུན་ང་འདི་ཀུ་ཀིང་འདི་བི་ཌི་ཡོ་འདི་བཟོ་ཡོད་མ་ར། ཞེ་དྲག་ཞེ་དྲག་ལའིཀ་དམིགས་བསལ་གྱི་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་འདི་བྱེད་ཡོད་མ་ར། ཏིས་ཁག་པོ་འདྲ་ཞིག་འདུག་ར། དེ་རིང་ཕེན་སྤར་གྱི་མེད། ཁྱེད་ཚོ་ཆེད་དུ། ག་ཡིན་ལབ་ན་འདི་སྐད་དཔེ་ཚ་རེད། ད་འདི་ཏིས་ཚ་པོ་ཆགས་ཚར་ར། ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་གྷར་ལིག་འདི་ཡར་བླུགས་ར། གྷར་ལིག་འདི་ཏིས་ཅིག་བྷ་རའུན་འདྲ་བོ་ཆགས་ཀྱི་རེད་བ། ཨ་ནི་བཙོང་འདི་བླུགས་ཡིན་ད། བཙོང་འདི་བླུགས། བིཕ་དེ་འདྲ་རུ་བྱེད། ད་འདི་ཏིས་ཅིག་བྷ་རའུན་ཆགས་ར། ཨ་ནི་ངེད་ཀྱིས་ཐུག་པ་འདྲ་བོ་བཟོ་དུས་ད་ཤ་འདྲ་བོ་ག་རེ་ཤ་རིགས་ག་རེ་བཟོས་ན་ང་གཡེར་མ་ཨེཌ་བྱེད་དགོས་ཡ། དེ་གཡེར་མ་དེ་ངེད་ཀྱིས་ཞིབ་ཞིབ་བཟོས་ཡིན་ར། དྲི་མ་ཡོད་ཞིམ་པོ། I wish ཁྱོད་ཚོ་དྲི་མ་མནམ་ན། དྲི་མ་ཡོད་ཞིམ་པོ། མང་པོ་ཞེ་དྲག་བླུགས་མེད། ཏིས་ཉུང་ཉུང་ཞིག་ད་འདི་ཏིས་ཅིག་འགྲོ་ར། གཡེར་མ་འདི་ལ་ད་ཁ་ལོར། ཤ་འདི་བཙོས་དུས་ཤ་འདི་ག་ཅིག་ད་ཁ་ལོར་ཤ་ནང་ལ་ད་འབུ་འགྲོ་ཡོད་ན་འདི་སའི་གི་པྲོ་པར་ཊི་འགྲོ་ཡོད་ལེ་ད། ཨ་ནི་ཨོལ་སོ་དྲི་མ་དང་བྲོ་བ་འདི་ཚོ་ཏིས་པེད། you know ཤུགས་ཆེ་རུ་འགྲོ་ད། ད་འདི་ངའི་བིཕ་ཀྱི་རིགས་ནི་བིཕ་ཀྱི་ཀུ་ཀུ་དང་། ད་ངེད་ཀྱིས་ཚྭ་ཏིས་བླུགས་རེད། For taste. ད་འདི་ཁྱོད་ཚོ་ག་ཚོད་བླུགས་བླུགས་ཁྱོད་རང་ཚོ་འདོད་པ་རེད། ང་ཚོ་འདི་ཚྭ་ཞིག་འདུག་ཏིས་བྲོ་བ་འདི་ལས་ཏིས་ཁག་པོ་འགྲོ་ཞོར་བྱས་ཏིས་ཞིག་མང་རུ་བླུགས་ཀྱི། ངའི་ནམ་རྒྱུན་ཁ་ལག་བཟོ་དུས་ཚྭ་ཏིས་ཉུང་ཉུང་བླུགས་ཀྱི་ཡོད། ཨ་ནི་བྱས་ནས་ད་ཚྭ་མང་ང་བླུགས་ཡས་ལས་ཉུང་ང་བླུགས་ན་ཡག་འདུག་ཁ་ལག་ནང་། བྱས་ནས་བླུགས་ཡ་ཡོད། ད་འདི་དཀྲུག་དཀྲུག་ཡག་པོ་ཞིག་བཏང་ར། ཨ་ནི་ངེད་ཀྱིས་མི་ཌི་ཡམ་ཧིཊ་དུ་ལྔ་པ་འདི་རང་འཇགས་བཞག་ཡིན་ར། མི་ཌི་ཡམ་དུ་མ་རེད་ལྔ་པ་རེད། ཨ་ནི་འོ་དེ་འདྲ་བྱས་ངས་ཁ་རྒྱབ་བཞག་ཡིན། ཁེབས་གཅོད་རྒྱབ་བཞག་ཨ་ནི་སྐར་མ་5་ཙམ་ནས་ཡང་མགོ་ནས་དཀྲུག་དཀྲུག་ཞིག་བཏང་། ཡང་སྐར་མ་5་ཙམ་ནས་མགོ་ནས་དཀྲུག་དཀྲུག་ཨ་ནི་ཞུ་བ་རེད་ཚ་འགྲོ་རེད། ང་ཚོ་ཡི་ཊོ་མེ་ཊོ་འདུག་གི་རེད་ར། ད་སྐར་མ་5་ཙམ་འགྲོ་ཟེར་ར་ཨིས་ལྟ་འོ་ར་གང་འདྲ་ཆགས་འདུག་ཁོ་ར་ཁོ་ར་ཆུ་འགྲོ་ཏིས་འཁོར་དགོས་ར། མིག་སི་བཏང་བ་ར། འགྲོ། འདི་དཀྲུག་དཀྲུག་བཏང་ཚར་ར། ཏིས་ཞིག་ཡང་བསྐྱར་མགོ་ནས་ཏིས་ཞིག་ཁེབས་གཅོད་རྒྱབ་བཞག་ཤ་འདི་ཚོས་ཆུ་ཨ་ནི་ཁུ་བ་འདི་ཏིས་ཞིག་ཌ་རའི་ཆགས་འགྲོ་རེད། ཨ་ནི་འདི་ནེག་སི་ནང་དུ་ཊོ་མེ་ཊོ་འགྲོ་དགོས་ར། ཨོ་ཁེ་ད་མགོ་ནས་ཅིག་ཅེག་བྱོས་ར། ད་འདི་ཨོ་ཆུ་རོ་ཆུ་རོ་འདུག་གྷ་རའུན་ཌི་བིཕ་འདི་ཨོ་མགྱོགས་པ་ཚོས་དང་ནམ་རྒྱུན་ཤ་གཏུབ་རྒྱུ་ལས། ད་ངས་ཊོ་མེ་ཊོ་བླུགས་ཡིན། ཨ་ནི་དཀྲུག་དཀྲུག་ཞིག་བཏང་། ཡང་བསྐྱར་ཁ་ཅིག་བརྒྱབ་ནས་བཞག་ཡིན། ཨ་ནི་འདི་གི་ནེག་སི་ཚལ་དེ་ཚོ་བླུགས་ཡིན། ཏིས་ཅིག་ཏིས་ལོ་ཧིཊ་ཞི་བ་ལ་བཞག་ཡིན་མི་ཌི་ཡམ་དུ། ཊོ་མེ་ཊོ་དེ་ཚོ་ད་མེལ་ཆགས་འདུག་ད། དཀྲུག་དཀྲུག་ཅིག་བཏང་ར། འདི་ཏིས་ཅིག་བཞག་ཊོ་མེ་ཊོ་དེ་མེལ་ཆགས་ཤག་ད་ཊོ་མེ་ཊོ་འདི་ད་ཨོ་ཡག་པོ་ཆགས་ཤག་ཨ་ནི་ད་ངེད་ཀྱིས་མ་ཤ་རུམ་བླུགས་ཡིན། མ་ཤ་རུམ་འདི་བྱས། ཏིང་ཏིང་། ཨ་ནི་དཀྲུག་དཀྲུག་བཏང་། ཤ་དེ་ཚོས་ཚར་ར། ཚལ་དེ་གཅིག་པུ་ཚོས་བ་ཡ་ར། ཚལ་དེ་ཚོ་ཏོག་ཙམ་མགྱོགས་པ་ཚོས་ར་ཤ་ལས། སོ་ངེད་ཀྱི་ཧིཊ་དེ་ད་གསུམ་པ་ལ་བཞག་ཡིན། གསུམ་པ་ལ་ང་ད་མི་ཌི་ཡམ། ད་མི་ཌི་ཡམ་རུ་བཞག་ཡིན་ར། ཨ་ནི་so that་ཤ་དེ་བརན་མ་ཆགས་ཡ་ཆེད་དུ། ཨོ་ད་དེ་ཏོག་ཙམ་ཞིམ་མདོག་ཁ་ལ་བྱས། མ་ཤ་རུམ་ད་འདི་ཏོག་ཙམ་ཞིག་ཚོས་ཆོག་འདུག་ད། ད་མ་ཤ་རུམ་འདི་ཚོས་འདུག་ར། ཨ་ནི་ད་ང་ཚོ་གི་པོག་ཅོའི་འདི་བླུགས་ར། ངས་ལག་པ་ཞིག་བཅུག་ན། པོག་ཅོའི། Are you ready? བྱས། ད་ངེད་ཀྱི་པོག་ཅོའི་དེ་དཀྲུག་དཀྲུག་མ་བཏང་བྱས་ཏོག་ཙམ་ཞིག་ཁེབས་གཅོད་བརྒྱབ་ནས་བཞག་ཡིན། འདི་ཁོ་རང་ཁོ་རང་ཏོག་ཙམ་ཞིག་མ་སི་ལིམ་ཌའུན་འགྲོ་ཆོག་ཡེས། ད་སྐར་མ་ལྔ་ཙམ་འགྲོ་ཙམ་ར། ང་ཚོས་ཅིག་བལྟའོ་ར། མིག་སི་ཅིག་བལྟའོ། ཏོག་ཙམ་ཞིག་མ་ཉམས་འགྲོ། ཅིག་ཁྱབ་ཆུ་གཏོང་མི་ཤ། ད་ང་ཚོ་བྲོ་བ་ལྟ་བ་ར་ག་འདྲ་ཆགས་འདུག་ལྟའོ། ཅིག་ནས་ཨ་ནི་ཞིམ་པོ་ཆགས་འདུག་ལྟའོ། དེ་བྱས་ཨ་ནི་ཁོ་ཚེ་ཅིག་དགོས་འདུག་ཁོ་ཚེ། Let's do this. འདི་ལ་ཡང་ཡང་བསྐྱར་ཏོག་ཙམ་ཞིག་སྣུམ་བྱུགས་ཡིན། གང་ཡིན་ཟེར་ན་ཏོག་ཙམ་ཌ་རའི་ཆགས་ཤག་ར། ཨ་ནི་ད་དེ་ཏོག་ཙམ་ཞིག་བླུགས་ར། ང་རང་། པཱ་ལགས་ལ་སྤྲད་འོ་ར་དང་པོ། པཱ་ལགས་ལ་སྤྲད་དགོས་རེད། འདི་འདྲ་བྱས། ཧ་ལ། ཧ་ལ་ཏེས་བྱས་འདི་ལོ་ང་གཉིས་ཅིག་ཕྱིན་ཏེས་ཅིག་ཕྱིན། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཚང་མ་ལ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ད། དགོངས་དག་ཧ་ལ། ཁ་ར་ཐང་ལ་ལས་རང་གི་སྟོན་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ། ག་འདྲ་དང་། དེ་ཤེས་སྐད་དང་། དཔེ་ཡག་པོ། དཔེ་ཡག་པོ། ཡག་པོ་དཔེ། ཞིམ་པོ་དེ་ཏོག་ཙམ་ཌ་རའི་རེད་ད་ཡང་། ཡག་པོ་ཡག་ཁ་ཆུ་བར་སྟངས། མ་ཤ་རུམ་འདི་དཔེ་ཞིམ་པོ་འདུག་པཱ་ལགས། ཚང་མ་ལ་ཞིམ་པོ་དཔེ་འདུག་ཨ་ནི་ཊ་རའི་བྱེད། ནང་ལ་སོ་སོ་སོས་བཟོས་ནས་ག་འདྲ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ཡ་ཡ། ཨ་ནི་ད་ག་རང་ཡིན་ཚང་མ་ལོ། ཨ་ནི་འདིའི་བརྙན་ཐུང་འདི་ནི་སྤྲོ་ཡོང་བའི་རེ་བ་ཡོད། ཨ་ཞང་སི་ཊུ་ཌི་ཡོ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཁྱེད་རང་གིས་ང་ལ་ཨ་ནི་གོ་སྐབས་སྤྲད་པ་འདི་ལ། ཨ་ནི་ད་ག་རང་ཡིན་ཚང་མ་ལོ། Stay safe. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། Bye. པཱ་ལགས་བཱའི་ལ། བཱའི་ལ་པཱ་ལགས། Bye. Take care. བི་ཟི་རེད་ཤག་ཁ་ལག་ཟས། རྣམ་པ་ཚོ་བརྙན་ཐུང་འདི་ག་འདྲ་བྱུང་སོང་། ཕལ་ཆེར་ཁ་ལག་འདི་འདུག་ལྟ་དུས་ཡང་ཁ་ནང་ལ་ཆུ་འཁོར་ཡ་འདྲ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་བྱུང་ཡོད་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་གལ་སྲིད་རྣམ་པ་ཚོས་ཀྱི་འདུག་ཁ་ལག་འདི་ཞིམ་མདོག་ཁ་པོ་མཐོང་། ཨ་ནི་ཅིག་སོ་སོས་ཀྱི་བཟོ་སྙིང་འདོད་འདུག་ན་ཨ་ནི་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་སོ་སོ་སོ་གི་ནང་ལ་བཟོས་ནས་ཨ་ནི་ཊ་རའི་བྱེད་རོགས་བྱེད་ལབ་ནས་ལབ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་ང་རང་གི་ཨིན་སི་ཊ་གྲམ་འདི་ལིང་ཀ་འོག་ལ་སྤྲད་ཀྱི། གལ་སྲིད་རྣམ་པ་ཚོས་ཁ་ལག་བཟོས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་འདུག་ང་ལ་ཊེག་བྱེད་རོགས་བྱེད། ཨ་ནི་ད་རེས་མཚམས་མདའ་བསོད་ནམས་ལགས་ཁོ་རང་གིས་འདུག་རྒྱ་ཐུག་སྐམ་པོ་བཟོ་ཡ་དེ་ཐོག་ལ་ཡ་ཨ་ནི་འདུག་བརྙན་ཐུང་བཟོས་ཡོད་རེད། བརྙན་ཐུང་བཟོ་དུས་ཙམ་པ་ལས་སླ་བོ་ཅིག་ཡོད་མ་རེད། འདི་སྔོན་ལ་ངས་འདུག་བརྙན་ཐུང་གཅིག་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ལས་སླ་བོ་མེད་པའི་གི་ཨ་ནི་འདུག་དཔེ་མཚོན་གཅིག་སྟོན་བཞག་ཡོད། ཨ་ནི་འོ་འདི་གི་མཚམས་མདའ་བསོད་ནམས་ལགས་ཁོ་རང་ལ་ཡ་ཨ་ནི་འདུག་ཐུགས་རྗེ་གནང་ལབ་ནས་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་འདི་དང་མཉམ་དུ་འདི་ཅིག་ལབ་ན་འགྲོ་བསམ་སོང་། ད་ད་ལྟ་ང་ཚོ་རྒྱ་གར་ལུང་པ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་འདུག་བྱས་ཚ་བ་དེ་ཤུགས་ཆེར་ཆེར་འགྲོ་འདུག་ཕལ་ཆེར་ཁྱེད་ཚོ་གིས་ད་ལྟ་ཧ་གོ་མཐོང་ཡོད་ཀྱི་རེད། ངའི་གདོང་ལ་ཡ་དཔེ་རྔུལ་ནག་འཁོར་བསྡད་འདུག་ཡ། ཨ་ནི་ཚ་བ་དེ་ཆེར་ཆེར་འགྲོ་གི་འདུག་ཡིན་པ་ཡིན་ནའི་ད་ད་ལྟ་ཏོག་དབྱིབས་རིམས་ནད་ཀྱི་ན་ཚ་ན་མཁན་གྱི་མི་གྲངས་འབྱོར་འོ་འདི་མང་རུ་མང་རུ་འགྲོ་བསྡད་འདུག་ཨ་ནི་ཕྱི་ཚེས་18་ལ་ཡ་འདུག་ང་ཚོ་ཨ་ནི་ཐེམ་སྤང་གི་བཀའ་རྒྱ་དེ་འདུག་རྫོགས་འགྲོ་གི་རེད། ད་འདིའི་རྗེས་ནས་ད་ག་རེ་ག་རེ་ཆགས་འགྲོ་ཡིན་ན་ང་ཧ་གོ་གི་མེད་ར། ཨ་ནི་ཡིན་པ་ཡིན་ནའི་རྣམ་པ་ཚོ་གི་གལ་ཆེ་ཤོས་སེམས་ལ་ཉར་ཡ་དེ། ཨ་ནི་སོ་སོ་སོ་གི་ད་སྔོན་འགོག་བྱེད་ཡ་དེ་ལག་པ་བཀྲུ་ཡ་རེད། ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་ཁ་དཀྲིས་གོན་ཡ་རེད། ཨ་ནི་མི་འདུ་འཛོམས་མང་པོ་ཡོད་ས་ལ་ཡ་འདུག་སེ་མ་འགྲོ་ཡ་དེ་ཨ་ནི་སོ་སོའི་ངོས་ནས་ཨ་ནི་འདུག་སེ་འགན་ཅིག་འཁྱེར་བའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་སྔོན་འགོག་བྱེད་རོགས་བྱེད་ལབ་ནས་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་འདུག་སེ་བྱས་ད་ད་རིང་གི་བརྙན་ཐུང་འདི་འདི་ལ་ཡ་མཚམས་བཞག་གི་ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།